Iọkwe ñan aolep armej in Ṃajeḷ ekkā im otemjej, koṃ jukjuk ṇa ṃōṇōṇō, kab ñan aolep armej in Kuwajleen ro nukū ṃōtta, rej pojak in kōṃṃane jokāālōt eo aer ilo Ṃande, Nobōṃba 20 raan. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk kōtḷọk jipiij in campaign in aō ilo mejatoto in an radio V7AB, ikōṇaan kobaik kōjwōj aolep ilo juon tōre im leḷọk adwōj kile im kautiej Anij Ḷapḷap, Jemed ilañ, kōn mour im iọkwe eo an ñan kōjwōj aolep im baaṃle kein ad. Ikōṇaan barāinwōt leḷọk aō kile im kautiej ro ri en kautiej er, āinwōt leadership eo an armej in Kuwajleen ro ilo ṃanit eo, irooj ro im kōrā ro jinen armej in aelōñ kein. Āinwōt ke er eo rej juren ṃanit im iminene kein adwōj, āinwōt jet armej in Ṃajeḷ. Rūkaki ro jined im jemed ilo eklejia ko kajjojo an Anij, im āliktata ejjab diktata, koṃwōj aolep ro im rej tune in im roñjake radio station V7AB ilo jọteen in rainin. Kōn an kadu iien kōnono ilo mejatoto in, inaaj itok wōt bwe in kōnono kōn issue kein im ña ij tōmak bwe elukkuun aorōk bwe aolep armej in Kuwajleen ren jeḷā im ḷōmṇak kaki, ṃokta jān aer kōṃṃani jokāālōt ko aer ilo Ṃande, Nobōṃba 20 raan. Ña ij tōmak im kōjatdikdik bwe aolep armej in Kuwajleen rejeḷā kajjiō kiiō, im ñan ro rekōṇaan jeḷā menmenbwij eo aō, im kōṇaan jeḷā jibadbad im kōttōpar ko aō, āinwōt juon iaan ri jibadek rein im rej jibadek juon iaan jea kein an Nitijeḷā ñan armej in Kuwajleen, remaroñ tōpare ilo Facebook eo aō, ñe jab etal im alwōje video ko aō ilo platform eo aō ilo YouTube, etan Rūkwaḷọk Ṃool. Ikōṇaan jino campaign jipiij in aō kōn juon waanjoñak. Ikōṇaan bwe kwōn antooneḷọk ñe ear kwe juon businessman ak juon businesswoman im kwaar kōṃṃane juon aṃ job interview bwe kwōn pukot juon ak ruo aṃ rijerbal, bwe rijerbal rein ren jipañ eok kōḷapḷọk business eo aṃ im kōjeraaṃṃan eok. Im ilo kar job interview in, armej rein rekar lukkuun akweḷap ñan kwe bwe kwōn hire er bwe ren jerbal ñan eok im jipañ eok kōjeraaṃṃan business eo aṃ im baaṃle eo aṃ. Ak ālikin aṃ hire er im āinwōt jet aṃ rijerbal, ak raan eo jinoin tata wōt ak rej jino ṃakoko in roñjake eok. Rej jino kōṃṃan ñan kōṇaan ko aer make im ṃakoko in kōṃṃani jerbal ko aer. Rej jino anemkwōj im bōk profit ko an business eo aṃ im jino kōjeraaṃṃan er make kake. Joñan an nana aer jerbal ñan business eo aṃ, reoktak im āinwōt rej bọọj ñan kwe. Im ālikin jet iien, kōn an aetok aer kọọte business eo aṃ im rejeraaṃṃan kake, kiiō ejako aer ḷōmṇak aer kōṃṃani jerbal ko aer bwe kiiō rekōṇaan bwe en aetokḷọk wōt aer jerbal ilo business eo aṃ. Ālikin jet iiō im ālikin aer kōṃṃani aolepen jorrāān kein, kiiō reiwōj im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōḷapḷọk woṇāer. Ij tōmak ñe ear kwe armej rot ṇe ekajoor kōjerbal logic im common sense, kwōn kar lukkuun kōḷoḷo im illu im āinwōt ña. Waanjoñak rot in elukkuun jejjet ñan leadership raṇe adeañ ilo aelōñ kein, en kab rein im rej tōl kōjeañ ilo aelōñ in Kuwajleen. Jej ḷōmṇak jej kāālōt armej rein bwe ren jerbal ñan kōj im pukot mejḷan apañ kein ad ilo community eo ad, ak reoktak im āinwōt bọọj in mafia im terrorist raṇ ilo aelōñ kaṇe reḷḷap. Rej itok im run e government in ad im āinwōt juon system in dictatorship ak bōktok raṇ im meḷọkḷọk ke unin aer kabwijer title kein ilo kien eo ad, kōjwōj jekar bōrokuk kake im kāālōt er. Ri Kuwajleen ro nukū ṃōtta, kōn aō iọkwe koṃ ña ij kwaḷọk ṃool ñan koṃ bwe eḷaññe jekōṇaan kōṃṃan oktak im kakōṃanṃanḷọk community kein adwōj ilo aelōñ in Kuwajleen, en kab Ebeye bwe elukkuun aetok an jorrāān, jej aikuj kwaḷọk ṃool ñan doon im bōjrak adeañ jipañ doon ilo jerbal ko rejjab jiṃwe. Jeoktak im jojomar kōn armej rein rej contribute ñan problem kein jelokjak ie ilo community eo ad Ebeye. Bwe rej jab jerbal ippān doon bwe rej aitwerōke doon kōn men in jeraaṃṃan ko rej deḷọñtok ilo community in ad. Bukwi million dollar ikijjien development im subsidies rej deḷọñtok ilo aelōñ in Kuwajleen ej iten aolep iiō. Ak tok ñan rainin, jukjuk in pād eo adeañ ej jañin eṃṃane. Aolep project kein ren kar bōk jikier reoktak im temporary fix. Ej jañin ḷọk 4 iiō in project kein ak rebar jorrāān. Ak ejako million dollar ko. Jeoktak im bar kāālōt ejja armej rein wōt bwe rej ba ej jañin dedeḷọk jerbal kein aer. Aolep problem im jerbal in kalijekḷọk kein jej mour kaki ioon Ebeye rainin, jekar dik im rūttoḷọk kaki. Etal im ekoḷọk armej rein nukud im ṃōttad jān Ṃajeḷ in bwe reṃōk in lokjak ilo mour in eñtaan. Im cycle in ej aikuj bōjrak. Bwe ñe jeban jelṃae issue kein im kabōjraki rainin, guess what? Ajri rein nejid renaaj rūttoḷọk im bar deal kōn ejja problem kein wōt jej mour kaki rainin, kōnke jeṃakoko in pukot mejḷaer. Jenaaj pāāji aolepen jorrāān kein ñan er im baaṃle ko aer, āinwōt an kar rūtto roḷọk ṃokta pāāje laḷtak ñan kōjeañ ilo epepen in. Rainin ña ij kūr ñan aolep armej in Kuwajleen ro nukū ṃōtta ilo Ṃajeḷ in im eḷaptata ñan ro raar ko jān Ṃajeḷ in bwe reṃōk in raij peto, bwe kōjwōj aikuj joḷọk an doon bōd im reiṃaanḷọk wōt im jab jānliklik. Bōrokuk kake im wōdde jeppel aelōñ eo ad Kuwajleen. Bwe ejjeḷọk juon armej in ijoko ko enaaj itok im kakōṃanṃanḷọk aelōñ in Kuwajleen, ijellọkin armej ro aer Kuwajleen. Pure blood ri Kuwajleen. Bwe an jejjo tōḷñe ṃaḷo in Kuwajleen. Ṃaake bọọk 6, Junior ej Ṃaḷoḷo im marok ñan senator ñan armej in Kuwajleen. Bwe ipojak in tariṇae ilowaan jikin pepe eo eḷap an armej in Ṃajeḷ kōn jiṃwe, im ṃool, im eḷaptata kōn peran, ilo etan irooj im aḷap ro an Kuwajleen, im armej ro doer. Kōn naan kein aō reiiet wōt, koṃ kanooj in eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan aolep armej in Ṃajeḷ.